Tahkim atau tauliah. Tapi meunyoe di luwa nanggroe, meunyoe di Amerika, nyan disebut meunyoe wali am kana wali khas. Cuma meunyoe beutahkim atau tauliah, nyoe beda mazhab. Nyang jeuet keu peurtanyaan, peue jeuet beutahkim atau tauliah deungon ureueng beda mazhab? Nyan. Nyang keudua, atau dijôk wakilah. Dijôk wakilah nyang wali khas nyoe na di Indonesia atau di Aceh. Tapi dijôk wakilah nyoe melalui telepon. Peue sah wakilah melalui telepon? Nyoe pertanyaan yang kedua, nyoe tentang pengakuan. Nyan ka muwoe bak pasal. Ka lôn garéh bunoe, ka lôn labang, nyang bahwa meunyoe na wali gampông, kon hana wali geuh nyan. Nyan raib wali, han jeuet tahkim. Kiban? Ka. Nyang ata nyan geukheun hana, hana peue kheun. Han jeuet tauliah. Sabab nyan gaéb. Jadi, meunyoe jinoe cara jih nyang keu nyan. Wakilah kan? Meunyoe kon woe kan wakilah. Sabab jih cit tawoe meunyoe na mantong, cit tawoe keunoe. Ataupun dara jak wali keudéh. Cuma hana tajak, hana tawoe. Nyan jeuet wakilah. Wakilah, teurimong wakilah bak telepon, bak HP, ataupun bak surat, kirém ngon paket jinoe ngon pos. Kirém ngon pos, meutuléh surat sirek. Wakilah bak surat. Sabab nyang penting, nyang penting deungon peugah bak wakil. Disyarat bak muwakil, ataupun bak geunantoe wakil, bak ureueng tagantoe. Ada kheun hana makna ureueng gantoe, hana tapeulafai ngon wakil. Lafai nyang sarèh. Ataupun lafai kinayah, teumasok lafai kinayah tulésan. Peugah surat. Nyang ka kheun lafai kinayah di watèe geupeugah, "Saya wakilkan kepada Teungku Pulan bin Teungku Pulin untuk geunikah aneuk lôn bernama si Pulana dengan si Pulanen." Dengan jeulamèe sekian gitu. Deungon lafai tuléh. Ka na lafai, yo. Ka kheun bak, meunyoe lafai ka sarèh lagèe nyan. Meunyoe lafai lagèe nyan ka sarèh lafai. Meunyoe kadang di baru tak surat dengan tertulisnya. Ya, nyoe taucap lôn waki Teungku Pulan jih, atau lôn waki droeneuh. Makna droe Teungku Pulan jih geuseubut nama, nyoe adalah lafai sarèh. Tapi nyang lagèe nyan bahasa jih bila tatuléh kinayah. Nampak? Muphôm meunoe Ayah. Lafai sarèh, lafai kinayah. Sementara tatuléh na geupeudong keu lafai kinayah, sedangkan nyan talafai. Lantaran meunyoe lafai sarèh, ka jiteupeue lé gob. Ya. Meunyoe kitabah boleh jadi tuléh lé gob. Maka pakai pahami ureueng tuléh. Nyan kitabah lafai kinayah. Nyang keujeuet keu meunyoe tatuléh bak gob, taniet lé tanyoe jeuet cit. Hana payah tatuléh. Meunoe Ayah. Jadi, sedangkan talafai, hana meunyoe lagèe bak tadi keu na lafai. Lafai kinayah nyang muphôm keu ihtimal, kon meunan? Ihtimal keu dua boh makna, kon meunan lé? Lafai kinayah. Sementara nyoe tuléh hana lafai, kiban cara jalan jeuet keu lafai kinayah. Nyan, Tuan. Kon lafai kinayah, Teungku. Ya, ya. Tal, peue kheun wikalah kinayah. Kon lafai kinayah, dah salah. Kali, Bang. Wakil beulafai sarèh. Ha? Ataupun lafai kinayah. Saban lagèe lafai kinayah, geutuléh. Nyang saban lagèe lafai kinayah, geutuléh walaupun deungon lafai sarèh. Nampak tu? Ka saboh. Geupeugah lam bab laén, bak kitab laén. Saban lagèe tulésan telegram. Beda mazhab, sebab bunoe neupeugah wali gampông kan. Meunyoe wali gampông neupeugah lé beda mazhab, sebab ka han jeuet laju. Meunyoe beda mazhab, taikot mazhab nyan. Sama-sama taikot mazhab nyan lam bab nikah dan seluruh nyan. Lagèe harôh taikot mazhab Malik watèe tajak Mekah, meupok-pok ngon ureueng inong. Jeuet beupindah mazhab bagi mukallid, bisa saja beupindah mazhab watèe ka peureulèe. Bèk mita nyang phui. Bèk talfik. Bèk talfik, bèk mita nyang phui, syarat-syarat jih. Nyoe ka hajat, kan? Meunyoe mazhab Syiah, ya. Oh, mazhab Syiah. Nyang kon mazhab, bukan mazhab muktabar, ha?